ބަލަން ގަމާހޭ އެ ރީތި މަންޒަރު، އުފާވެޔޭ ފެނިލުމުން އެ ރީތި މަންޒަރު. ބަލަން ގަމާހޭ އެ ރީތި މަންޒަރު، އުފާވެޔޭ ފެނިލުމުން އެ ރީތި މަންޒަރު. ސާރާ މިހާރު މިއަދު ހާދަހާ އަވަސްކޮށްލާފަ، ހީވަނީ މާ މުހިއްމު ކަމެއް ޖެހުނީހެން. އާ، ތިބުނީ ހަމަ ރަގަޅަށް. މިއުޅެނީ ސާރާ އެންމެ ބަލާ ހިތްވާ ޝޯ އަންނަ ގަޑި ޖެހޭތީ. އެ ބުނާހެން، އާޗާ ޝޯ ފެށޭ ގަޑި އެންމެ ތަންކޮޅެއް ނުފެނި ދިޔަސް މިރޭ ނުވެސް ނިދޭނެ. އަވަހަށް ދަމާ. ޔޫކޭޖީ އެފްގެ ކުދިން ހުށަހަޅާލަދޭ އާޗާ ޝޯ ބައްލަވާލައްވާ. އައްސަލާމް ޢަލައިކުމް. ދޮންދޫނި ޓީވީގެ އާޗާ ޝޯއަށް އެންމެހާ ބޭފުޅުންނަށް މަރުޙަބާ ދަންނަވަން. މިއަދުގެ މި ޝޯއާ އެކީ މި ބައްދަލުކޮށްލީ އަޅުގަނޑު ހައިރާ އަދި އަޅުގަނޑު މިކާ. މިކާ، އެނގޭތަ؟ މިއަދުގެ އާޗާ ޝޯގަވެސް ވަރަށް ތަފާތު އައިޓަމްތައް އެބަހުރި. އާ، އާޗާ ޝޯ އެހާ މަގުބޫލު ޝޯއަކަށްވަނީ ތަފާތު ރަހަތަކާ އެކީގަ. މިކާ، ހިނގާ ޝޯ ފެށުމުގެ ކުރިން އަޅުގަޑުމެންގެ ސްޕޮންސަރުންގެ މަތިން ހަނދާން ކޮށްލަން. އާ، ހިނގާ ދޯ؟ ބެލުންތެރިން ވާނެ ޓީވީއާ ދުރަށް ޖެހިވަޑައި ނުގެން މަޑުކޮށްލަން. އަހާ މޫސާ، ކޮންތާކަށް މާ ބާރަށް ތި ދަނީ؟ އަހުމަދާ، މީ ވާ ކަމަކީ. އަވަހަށް ދޭބަލަ ނިކަން ކާސިންޖީ ފިހާރަ ކައިރިއަށް. އޭ، ކިހިނެއް ކިހިނެއް ވެގެން މިއުޅެނީ؟ ހާދަހާ އަވަސް އަރުވާލާފަ، އަނެއްކާ މީހަކު ކޮށިއެރީތަ؟ އެއޮށް ވިއްކާ ހުސްވަނީ. ދެން އަވަހަށް ދޭބަލަ. އަޅެ، ތިޔަ ހުސްވާ އެއްޗެއް ބުނީމަ ދޯ އިނގޭނީ. ނިކަން މޮޅު ފުނަލެއް އެބަ ވިއްކަޔޯ. އެ ފުނަލުން ބޮލުގަ އަޅާތާ ދެދުވަސް ނުވެ އިސްތަށިގަޑު ވަރުގަދަ ވަނީ. ތިޔަހެނެއް ނޫނޯ. އަސްތާ، ނާހަމަ ތެދެއްތަ ތި ކިޔަނީ؟ ތިޔަ ތަނަށް ދޯ ދާންވީ؟ އޭ، އެއޮށް ދަނީ މީހުންތައް އެ ފުނާ އަޅަމުން. އިސާހިތަކު ހުސްވެދާނެ. އަހަރެން މި ދަނީ އަވަހަށް. ބޮލަށް މަސާޖު ލިއްބާދޭ، ބޮލުގެ ރިހުން ދުރުކޮށްދޭ، މޮޅު ފުނާ. ލިބި ވަޑައިގަންނަވާނީ ކާސިންޖީ ފިހާރައިން. ފޯން 7960669. އަނެއްކާވެސް އާޗާ ޝޯއަށް ތިޔަ އެންމެހާ ބޭފުޅުންނަށް މަރުޙަބާ ކިޔަން. ހައިރާ، މިފަހަރުގެ ރިޕޯޓު ހާއްސަކޮށްލާފަ މިވަނީ ދޮންދޫނި ސްކޫލުން ކުރިއަށް ގެންދިޔަ ވަރަށް ހާއްސަ ކަމަކާ ގުޅޭ ގޮތުން ދޯ؟ އާ، ތުއްތު ކުދިންގެ ހުނަރުވެރި މަސައްކަތް ދައްކާލުމަށްޓަކައި ދޮންދޫނި ސްކޫލުން މިފަހަރު މިވަނީ ވަރަށް ތަފާތު ޕްރޮގްރާމެއް ކުރިއަށް ގެންގޮސްފަ. އެހެންކަމުން މިކަމާ ގުޅިގެން އަޅުގަޑުމެން ތައްޔާރުކޮށްފައިވާ ރިޕޯޓު ބައްލަވާލައްވާ. ދަރިވަރުންގެ މެދުގަ ހުނަރުތައް ތަރައްގީ ކުރުމުގެ ގޮތުން ދޮންދޫނި ސްކޫލުން އަތްތެރި މަސައްކަތަށް އަމާޒުކޮށްގެން އެގްޒިބިޝަނެއް ކުރިއަށް ގެންގޮސްފި. އެގޮތުން ޔޫކޭޖީ އަދި އެލްކޭޖީގެ ދަރިވަރުން ތިނޯސް ބޭނުންކޮށްގެން ތަފާތު ޑިޒައިންތަކަށް އެއްޗިހި ހަދާފައިވޭ. މީގެ އިތުރުން ފެންކުލަ ޖެއްސުމާ، ތަފާތު ކުލަކުލައިގެ ކޮލާޖު ހެދުމުގެ ހަރަކާތްތައް ކުރިއަށް ގެންގޮސްފައިވޭ. މި އެގްޒިބިޝަނާ ދޭތެރޭގަ ކިހިނެއްތޯ ދެކެލައްވަނީ؟ ވަރަށް ހިތްހަމަޖެހޭ. ވަރަށް ރަނގަޅު، މާޝާﷲ. އަޅުގަނޑަށް ރަނގަޅީ ކޮންމެ އަހަރަކު ދެފަހަރު ނުވަތަ ތިން ފަހަރު މިކަހަލަ ކަމެއް ސްކޫލުން ކުރިއަށް ގެންދިއުން. މީ ދެން މުޅިން ތަފާތު ކަމެއް އިނގޭތޯ. ވަރަށް ތުއްތު ކުދިންގެ މިފަދަ ހުނަރުވެރި މަސައްކަތްތައް ފެނުމުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެބަ އިނގޭ އެކުދިންގެ ވެސް މިފަދަ ހުނަރުތައް އެބަ ހުރިކަން. ބޭނުންވަނީ ހަމަ ކުޑަކޮށް ފަރިތަކޮށްލަންކަން. އަޅުގަނޑު މިހާރު މި ވާހަކަ ދައްކާލަނީ މަންމަޔާއެކު ނީޑްލް ވޯކް ގަންނަން އައިސް ހުރި ކުއްޖަކަށް. ކޮބާ ކޮއްކޮ ކޮން މަސައްކަތެއް ކޮށްލީ؟ މިއޮތީ ވަރަށް ރީތި ތަސްވީރެއް ޔޫސުފް ހަދާލާފަ. ޔޫސުފް އެކަން ނިންމާލީ ވެސް. އަދި ދެންމެ ހެދިން ވަރަށް ރީތި ކޮލާޖެއް ވެސް. ތިނޯސް ބޭނުންކޮށްގެން މާޖެހުމުގެ މަސައްކަތް ކުރަމުންދާ އެހެން ކުއްޖަކާ އަޅުގަނޑު މިހާރު މި ވާހަކަ ދައްކާލަނީ. ވަރަށް ރީތިކޮށް ތި މާ ޖަހާލަނީ. ކިހިނެއް ތި ގޮތަށް މާ ޖަހަން ދަސްކުރީ؟ އާންޓިއާ އެކީގަ އިޒާން ދަސްކޮށްލީ. އެންމެ ފުރަތަމަ ކުޑަކޮށް އުނދަގޫވި. އެކަމަކު ފަހުން އަމިއްލައަށް މިގޮތަށް ހަދަން ދަސްވި. މިހާރު އިޒާން އެކަނިވެސް ވަރަށް ރީތިކޮށް ނީޑްލް ވޯކް ހަދަން ދަސްވެއްޖެ. މިފަދަ ހަރަކާތެއް ކުރިއަށް ގެންދިޔައިރު، ގިނަ ދަރިވަރުންތަކަކަށް މިގޮތަށް ދަސްކޮށްދީގެން ކުރިއަށް ގެންދިޔައީ ކިހިނެއްތޯ ބަލާލުމުގެ ގޮތުން، ދޮންދޫނީގެ ސުޕަވައިޒަރ އާމި އާންޓީގެ ބަހެއް ހޯދާލަން. އަޅުގަނޑުމެން އެންމެ ފުރަތަމަވެސް ބޭނުންވީ ވަރަށް ތަފާތު ހުނަރެއް ކުދިންގެ ފަރާތުން ދައްކާލަން. ހަމައެކަނި ކުރަހާ ކުލަޖެއްސުން ނޫނަސް، އެހެން ހުނަރުތައްވެސް ކުދިންގެ ކިބައިގަ ހުރިކަން އިނގިގެން މި ދިޔައީ ހަގީގަތުގަވެސް. އެގޮތުން އެންމެ ފުރަތަމަ ޓީޗަރުން ކުދިންނަށް ވަރަށް ރަނގަޅަށް މަގުދައްކައިދީ، ބުނެދީގެން ވަރަށް ބަލަހައްޓަމުން، ވަކިވަކިން ސަމާލުކަން ދެމުން، ފަރިތަކުރުވަމުން ދިޔައީ. އަލްޙަމްދުލިއްލާ، ވަރަށް އުފާވެއްޖެ. ވަރަށްވެސް ކާމިޔާބުކޮށް މިކަން ނިމިގެން މިދިޔައީ. މި ފުރުސަތުގައި އަޅުގަނޑުމެންގެ ސްކޫލްގެ ޓީޗަރުންނާ ބެލެނިވެރިންނަށް ވަރަށް ހާއްސަ ޝުކުރެއް ދަންނަވަން. އަދި ހަމަ މި ފުރުސަތު ދެއްވީތީ އާޗާ ޝޯއަށްވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ. ޖަޒާކަﷲ ޚައިރަން. ދަރިވަރުންގެ މެދުގައި މިކަހަލަ ތަފާތު ހުނަރުތައް އަށަގެންނެވުމަކީ، ތުއްތުއިރުން ފެށިގެން އެކުދިން އަމަލީ މަސައްކަތްތަކަށްވެސް ލޯބި ޖެއްސުން ކަމުގައި ގިނަ ފަރާތްތަކުން ގަބޫލުކުރޭ. މިކާ، މިކާ ދުވަހަކުވެސް ތަފާތު އާދަޔާ ހިލާފް ކަމެއްގެ ވާހަކަ އަޑުއެހިންތަ؟ އާ، ވަރަށް ގިނަ ކަންކަން އިވިފަ އެބަހުރި. އަހަރުމެންގެ މި ޝޯގަވެސް އެފަދަ ކަމެއްގެ ވާހަކަ ގެނެސްދޭން ވާނެދޯ؟ އާ، ދެން އޮތީ އެކަން. މި އާދަޔާ ހިލާފް މަސައްކަތްކުރާ މީހާގެ ވާހަކަ އަޑުއަހާލަމާ. ޖަޕާނުގެ ކިޔާޓޯގައި ވަރަށް އާދަޔާ ހިލާފް މަސައްކަތެއް ކުރާ މީހެއްގެ ވާހަކަ ވަނީ މިއަދު މުޅި ދުނިޔޭގެ ފަލަސުރުހީތަކަށް އަރާފަ. އެގޮތުން މީނާ ކުރާ ކަމަކީ ފައިވާން ހެދުން. ދެ ޖިންސަށް އަމާޒުކޮށްގެން ހަދާ މި ފައިވާންތަކަކީ އެހެން ފައިވާންތަކާ ވަރަށް ތަފާތު ފައިވާންތަކެއް. މީގެން ފައިވާނަކަށް އަރައިގެން ހިނގާތާ ކުޑަ ދުވަސްކޮޅެއްގެ ތެރޭގައި މީހުންގެ ބަރުދަނަށް ބަދަލު އައުމާ، މުޅި މީހާގެ މޫޑު ބަދަލުވާ ކަމަށް މި ފައިވާން ތަޖުރިބާ ކުރި ބައެއް ފަރާތްތަކުން ބުނަމުންދޭ. އަދި ކުޑަކުދިންނަށް އަމާޒުކޮށްގެން ހަދާފައިވާ ފައިވާންތަކުން ރޯކުދިންގެ ރުއިން ހުއްޓުމާ، ކާހިތްނުވާ ކުދިންނަށް ކާންދޭން ފަސޭހަވެގެން ދިޔަ ކަމަށް ފައިވާނަށް އެރުވި ބައެއް މަންމަމެންގެ ފަރާތުން މައުލޫމާތު ލިބިފައިވޭ. އަޅުގަނޑު މި ފައިވާނަށް އަރައިގެން ހިނގަން ފެށިތާ މިވީ 2 ހަފްތާ. ކުރިން ނުލެވި ހުރި ވަރަށް ގިނަ ހެދުންތައް މިހާރު ލެވޭތީ ވަރަށް އުފާވޭ. ފުރަތަމަ އަޅުގަނޑު ހީވެސް ނުކުރަން ފައިވާނަށް އަރައިގެން މިހާ ބޮޑު ބަދަލެއް އައިސްދާނެ ކަމަށް. މިހާރު އަޅުގަނޑުމެންގެ ޕްލޭ ސްކޫލް ކުދިންގެ ރުއިން ހުއްޓުވަން ވެސް މީގެ ފައިވާނަށް ވަނީ އޯޑަރު ދީފަ. އަޅުގަނޑަށް ހީވަނީ މިއަހަރު އެއްވެސް ކުއްޖަކު ރޯއަޑެއް ނީވޭނެހެން. މި ފައިވާނުގެ ވާހަކަ މުޅި ދުނިޔެއަށް ފެތުރި، މިކަމުގެ ހަގީގަތް ހޯދުމުގެ ގޮތުން ދިރާސާ ކުރާ ފަރާތްތަކުން ދަނީ ތަފާތު އެކި މަސައްކަތްތައް ކުރަމުން. އެގޮތުން ސައިންޓިސްޓެއް ކަމަށްވާ ކަޓުވާޓޯ ވަނީ މީގެ ފައިވާންތަކުން މިހާ ގިނަ ފައިދާތައް ލިބެނީ ކިހިނެއް ވެގެންތޯ ބަލާފަ. އޭނާގެ ހޯދުންތަކަށް ބަލާލާނަން. މި ފައިވާންތަކުން މީހުން އެ ހީކުރާ ކަހަލަ މާބޮޑު އާދަޔާ ހިލާފް ކަމެއް ވަނީކީ ނޫން. އެ ފައިވާންތައް ފަޔަށް ފަސޭހަވާ ގޮތަށް ފަރުމާކޮށްފަ ހުރުމުން، އެއަށް އަރައިގެން މީހުން ހިނގާ ވަރު ގިނަވީމަ ހަށިގަނޑުގެ ބަރުދަނަށް ބަދަލު އަންނަނީ. އަދި ބޮލުގެ ރިހުން ވެސް ދަނީ. އަދި ތުއްތު ކުދިންގެ ސަމާލުކަން ލިބޭ ގޮތަށް ތަފާތު ކުލަތައް ބޭނުންކޮށްގެން ވަރަށް ރީތިކޮށް ފައިވާންތައް ހަދާފަ ހުރީ. އެހެންވީމަ ރޯކުދިން ކީއްކުރަންތޯ، ހޭކުދިން ވެސް ހުނުން ހުއްޓާލާނެ. އެހެންކަމުން، މިފަދަ ހާދިސާތަކުން މީހުންނަށް ގަބޫލުކުރެވޭ ގަބޫލުކުރުންތަކުގައި ގިނަ ހަގީގަތްތަކެއް ސާފުނުވާކަން ފާހަގަކުރެވޭ. ހަގީގަތް އެނގުނުއިރު މުޅިން ތަފާތު ކަމެއް މިވީދޯ؟ އާ، އަސްލުވެސް ދޯ؟ ދެން ހިނގާދޯ އަނެއްކާވެސް މި ޝޯގެ ސްޕޮންސަރުންގެ މަތިން ހަދާންކޮށްލަން. ޓީވީއާ ދުރަށް ޖެހިވަޑައިނުގެން މަޑުކޮށްލަ ދެއްވާ. އައިސާ، ފަރީދާ، ނިކަން އަވަހަށް ބޭރު ބަލާލަބަ. އެއޮތް ޖައްވުން ފެންނަ ރީތި ކުލަތަކެއް. ހީވަނީ ބޮޑު ޕާޓީއަކަށް ތައްޔާރުވަނީހެން. މަންމާ، އެންމެންތައް ކޮޅުކޮޅު މައްޗަށް މި ދުވަނީ ކިހިނެއް ވެގެންބާ؟ ކޮންމެ މީހަކު އަތުގަ ރީތި ކުޑައެއް. މީ އަނެއްކާ ކޮންކަމެއްބާ؟ އޭ އޯއި! ކިހިނެއް ވެފަތަ ތި ތިބީ؟ ނިކަން މިކަހަލަ ކުޑައެއް ގަންނަން ދޭބަލަ. ހާދަ ރީއްޗެކޭ މި ވަނީ މި ކުޑަ ހިފައިގެން އުޅުނީމަ. ވާރޭ ވެހުނަސް ނުވެސް ތެމޭ. އަވި ދިނަސް ހަމަ ގައިގެ ކުލަވެސް ބަދަލު ނުވޭ. ހަމުގެ މައްސަލަތައް ހުންނަ މީހުންނަށްވެސް އެތައް ކަމެއް ރަނގަޅު ވެއްޖެޔޯ. އަހަރެން މިދަނީ އަހަރެންގެ ހުރިހާ ދަރިންނަށްވެސް މީގެ ކުޑަ ގަނެގެން. އަނެއްކާ ސްކޫލްގެ ހާއްސަ އިވެންޓުތަކުގަ ތިބޭ އިރުވެސް ކިހާ ފައްކާވާނެ. އޭ، އެހެންވީމަ ތިޔަ ކުޑަތަކުގެ ރީތި ކުލަތައްދޯ މުޅި މާހައުލުން މި ފެންނަނީ. ހާދަހާ ރީއްޗޭ، ނިދާ އެނދުގެ މަތީގަވެސް ތީގެ ކުޑައެއް އަޅުވާހިތްވަނީ. ފަރީދޫ! ފަރީދޫ! ހެޔޮނުވާނެ ހިނގާ އަވަހަށް. މަށަށް ހީވެއްޖެ ތިޔަ ކުޑައެއް ނުގަނެ ދެން ފަރަކު ނުޖެހޭނެހެން. ކޮން ފިހާރައެކޭތަ ބުނީ؟ ކަރަންޓު މާޓުން. މީހުން އެބައޮތް ތޮއްޖެހިފަ. އަވަސް ކުރާތި. ބޮޑު ފިޔަވަޅުގަ ބާރަށް ހިނގާފަ ދާތި. 21 ވަނަ ގަރުނަށް ހާއްސަކޮށްގެން ތައްޔާރުކޮށްފަ ހުރި ރީތިވާ އެއްޗިއްސަށް ބާރު ކުޑަވާ ގޮތަށް ތައްޔާރުކޮށްފަ ވާ މޮޅު ކުޑަ. ލިބެން ހުންނާނެ ކަރަންޓު މާޓުން، ކަފިކަފި މަގު، ފޯން 7960 669. މިކާ، އެކަހަލަ ކުޑައެއް ހޯދަން އެބަ ޖެހޭ ދޯ؟ އާ، އަހަރުމެންގެ މި ރާއްޖެ ކަހަލަ ހޫނުގަދަ ގައުމަކަށް ވަރަށްވެސް ބޭނުންތެރި އެއްޗަކަށް ވާނެކަން ހަމަ ޔަގީން. ފޫހިކަމެއްނެތި ބެލުމަށް އާޗާ ޝޯ އެއްވަނަޔޭ. އެކި ރަހަޔާ ލޮނު ހެޔޮވަރު ކޮށްދޭ މީ މޮޅު ޝޯއޭ. އާޗާ، ހާދަ ރީތި ބަންޖެއް ތި ކިޔާލީ. އަޖާއިބުވެ، އަންތަރީސް ވެއްޖެ. އެއީ އަހަރުމެންގެ ދިވެހި ބަހުގެ ވަރަށް މުހިއްމު ބައެއްނު. ބަހާގުޅޭ އެފަދަ ކަންކަން ދިރުވަން ތިބި ބަޔަކީވެސް އަހަރުމެން ދިވެހިންތާ ދޯ؟ އާ، އެހެންވެގެންނޭ މި ޝޯގަ ބަހުގެ މިފަދަ ބައިތައް ކުރިއަރުވަން މަސައްކަތްކުރާ ޒުވާން ކުދިން ކޮޅަކާ ބައްދަލުކޮށްލަން ނިންމީ. މިއަދުގެ މެހެމާނުގެ ވަގުތުކޮޅު މި ހާއްސަކޮށްލަނީ ދިވެހިބަހުގެ މިދެންނެވި ބައިތައް ކަމުގައިވާ ބަންޖާ، ރައިވަރާ ޅެން އުވިގެން ދިޔަ ނުދީ ދަރިވަރުންނަށް ދަސްކޮށްދޭ ދެފަރާތަކާ. އައްސަލާމް އަލައިކުމް. އާޗާ ޝޯއަށް މަރުޙަބާ. ފާއިޒާ ހާރިޝް ތި ޕްރޮގްރާމް ގެންދަވާ ގޮތް ކިޔާލަދެވިދާނެތޯ؟ އަޅުގަނޑުމެން މި ޕްރޮގްރާމް ބޮޑަށް އަމާޒުކޮށްފަ މިވަނީ ޕްރީސްކޫލް އުމުރުފުރާގެ ކުދިންނަށް. ސަބަބަކީ، ބަހުގެ ބައިތައް އެންމެ ފުރަތަމަ ގެންދަން ޖެހޭ އުމުރަކީ އެންމެ ތުއްތު އުމުރުކަމުގަ ވާތީ. އަޅުގަނޑުމެން މިކުދިންނަށް މި ގެންދަނީ އަޑުގެންގުޅޭނެ ގޮތާ، ރައިވަރާ ބަންޖާ، ޅެމުގެ ވަޒަންތައް އެތުރިފައިވާ ގޮތާ އެފަދަ ބައިތައް. އެހާ ތުއްތު ކުދިންނަށް ކިހިނެއްތޯ އެހާ އަވަހަށް ދަސްކޮށްދެވޭނީ؟ އާދެ، އަޅުގަނޑުމެން ތަފާތު ސޮފްޓްވެއާތަކުގެ އަލީގަ އެކުއްޖެއްގެ ގާބިލްކަން ހުރި ވަރަކުން ފުރަތަމަ ފަށަނީ. ދެން މަޑުމަޑުން ވޮއިސް ޓްރޭނިންއާ އެކީގަ ގެންދަނީ. ކުދިންނަށް ދަސްކޮށްދެއްވުމުގަ ހަމަ ތި ދެބޭފުޅުންތޯ އުޅުއްވާނީ؟ ނޫން. އަޅުގަނޑުމެންގެ ކްލާސްތަކުގަ ތިއްބަވާނެ މިކަމުގެ ތަމްރީން ހޯއްދަވާގެން ތިއްބެވި ދެބޭފުޅުން ކަމުގައިވާ ޔާޒާ މިސްއާ ޒާމާ މިސް. މިހާރު ދެން މިފަދަ ކަންކަން ވަރަށް މަދުން މި ފެންނަނީ. މިދެންނެވި ގައުމީ ކަންކަން. ކިހިނެއްތޯ މިފަދަ މަސައްކަތެއް ކުރުމުގެ ހިޔާލު އައި؟ އަސްލު އަޅުގަނޑުމެން އެންމެންނަށްވެސް ހީވެފަ މިއޮންނަނީ މިފަދަ ކަންކަން ނުކުރެވޭނެޔޭ ޒަމާނާ ގުޅޭ ގޮތަކަށް. އަދި މިހާރުގެ ކުދިން ބަހުގެ ކަންކަމަށް ޝައުގުވެރިކަމެއްވެސް ނުހުންނާނެ. އެއީ ހަމަ އޮޅުމެއް. އެހެން ނަމަވެސް، އޭއައި ބޭނުންކޮށްގެން މިހާ ފުޅާ ދާއިރާއެއްގަ މިފަދަ ޕްރޮގްރާމްތައް ހިންގުމަކީ ދާދި ފަސޭހަ ކަމެއް. ކުދިންގެ ޝައުގުވެރިކަން ބޮޑަށް މި އުފެދެނީވެސް، ޒަމާނާ ގުޅޭ ގޮތަށް މިފަދަ ކަންކަން ގެންދެވިގެން. އަޅުގަނޑުމެންގެ ބަނދިތަކާ ރައިވަރުތައް ކުދިން ކިޔާއިރު، ވީޑިއޯ ގޮތަށްވެސް މަންޒަރު ފެންނަމުން ދާނެ. އެހެންވީމާ، ވަރަށް ކާމިޔާބުކޮށް ކުރިއަށްދާ މަސައްކަތެއް މީ. ވަރަށް އުފާވޭ މި ކްލާހުގަ ބައިވެރި ވެވުނީމަ. ކުރިން ޔޫސުފް ރައިވަރު ކިޔަނީ ޅެން ކިޔާ ރާގުގަ. ޅެން ކިޔަނީ ރައިވަރު ކިޔާ ރާގުގަ. ބަނދި ކިޔާކަށް އެއްގޮތަކަށް ވެސް ނޭނގެ. އެކަމަކު މިހާރު ވަރަށް ރީތިކޮށް ކިޔާލެވޭ. މީ ވަރަށް ރަނގަޅު ކަމެއް އިނގޭތޯ. ލަސްވެސް ވެއްޖެ މިކަހަލަ ކަމެއް ފަށަން. ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު ދަންނަވަން މި ބޭފުޅުންނަށް. ވަރަށް އުފާވެއްޖެ އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ޝޯއަށް ތި ދެއްވި ވަގުތުކޮޅަށް. جزاك الله خيرا. އަހަރުމެން އެންމެންނަށްވެސް ކޮންމެ ދުވަހަކުވެސް ހާދަ ގިނަ ކަންތައްތަކާ ދިމާވޭ ދޯ؟ އާނ، އެއީތާ ދޯ ދިރިއުޅުމަކީ. ކަންކަން ކުރަމުން ދާއިރު މީހުންގެ ފަރާތުންވެސް ވަރަށް ތަފާތު ބަސްތައް އިވޭނެ. އާނ، އުފާވެރި ބަސްތައްވެސް އަދި ބައެއްފަހަރު ދެރަވާ ކަހަލަ ބަސްތައްވެސް. މިފަހަރުގެ ޙިކުމަތްތެރި ވާހަކަވެސް މިއޮތީ ތިކަމާ ގުޅޭ ގޮތުން. ބައްލަވާލައްވާ. ދަރިފުޅާ، ބައްޕަމެން ދާނީ މި ހިމާރުގެ ބުރަކަށި މައްޗަށް އަލުވިތައް އަރުވައިގެން ދޯ؟ ލައްބަ ބައްޕާ. ހިމާރެއް އޮވެ އެ ހިމާރަށް ސަވާރު ނުވެ ތި ދަނީޔޯ؟ އެހެންވީއިރު ތީ ކީކުރާ ހިމާރެއް ދެން؟ ދަރިފުޅާ، ދަރިފުޅުވެސް ހިމާރަށް އަރާ. ބަލާލަބަލަ، އެ އޮއް ދާ ކަންނެތް ޒުވާނެއް. އޭނާގެ ބައްޕަ އެ ދަނީ ހިނގާފަ. އެ ހިމާރުގެ ދާން ޖެހޭނީ އޭނާގެ ބައްޕައެއްނު. ދަރިފުޅާ، ފައިބާ. ދެން ތިޔަށް އަރާނީ ބައްޕަ. އޭނާ އެ ދަނީ އޭނާގެ ދަރިފުޅު ހިންގުވާފަ. އޭނާ އޭނީ ހިމާރުމަތީގަ. އޭގަ އިންނަން ޖެހޭނީ އަސްލު އޭނާގެ ދަރިފުޅު. ދަރިފުޅާ، ދަރިފުޅުވެސް ހިމާރަށް އަރާ. ކޮން ކަހަލަ ބައެއް؟ މިފަހަރު އަހަރުމެން ކީއް ކުރީ އަނެއްކާ؟ އޭނަޔާ އޭނަގެ ބޮޑު ދަރިފުޅު އެ މުސްކުޅި ހިމާރަށް ސަވާރުވެގެން އެ ދަނީ. އިސާހިތަކު އެ ހިމާރު މަރުވެދާނެހެން އަހަރުމެންނަށް ހީވަނީ. ދަރިފުޅާ، ފައިބަން ހިނގާ. ދަރިފުޅު ހިމާރުގެ މައްޗަށް އަރާ އިނީމަވެސް މީހުންނަކަށް ކަމަކު ނުދިޔަ. ބައްޕަ އެރީމަވެސް ކަމަކު ނުދިޔަ. ދެމީހުން އެއްކޮށް އެރީމަވެސް ހަމަ ބަޔަކަށް ކަމަކު ނުދިޔަ. މިފަހަރު ދެން އެހެން ވީމަ ބައްޕަޔަށް ފެންނަނީ، ބައްޕަޔާ ދަރިފުޅާ ދެމީހުން ވެގެން ހިމާރު ނަގާ ކޮނޑަށްލައިގެން ދާން. ހަހަހަ. ބަލާބަލަ އެއޮއް ދާ ބައެއް. ހިމާރު ކޮނޑަށްލައިގެން އެމީހުން ހިނގާފަ. ހިމާރު އެއޮތީ ވެއްޓިދާނެތީ ބިރުން. ކީކޭ ދެން ބުނާނީ؟ އަސްތާ ބައްޕާ، އަވަހަށް ހިމާރު ނަގަން ހިނގާ. އަލުވިތައްވެސް އެއްކޮށް އެ ތެމުނީ. ހާދަ ދެރައޭ. އާ ދަރިފުޅާ، އަވަހަށް ނަގާ. ބައްޕާ، މި އަލުވިތައް ނުވިއްކޭ ވަރަށް މިހިރީ ހަލާކުވެފަ. ހިމާރުވެސް އެއްކޮށް ތެމިފަ. ހާދަ ދެރައޭ. މިހެން މިވީ އެންމެންގެ ހިތްހަމަ ޖައްސަދޭން އުޅުމުން ދޯ ބައްޕާ؟ އާ ދަރިފުޅާ، ދެންފަހަރަކު ވިސްނަން ވާނެ. އެންމެން ރުއްސުމަކީ އެކަކަށްވެސް ކުރެވޭނެ ކަމެއް ނޫން. މިކަމުން މި ލިބުނީ ރަނގަޅު ފިލާވަޅެއް. މި ވާހަކައިން ވަރަށްވެސް އަގުހުރި ފިލާވަޅެއް ލިބިއްޖެ ދޯ؟ ހައިރާ، މިހާ ހިސާބުން މިއޮތީ މި ޝޯ ނިންމާލާ ވަގުތު ޖެހިފަ ދޯ؟ އާ، ޝޯގެ ހުރިހާ ބައިތަކެއްވެސް ބެލުންތެރިންނަށް ކަމުދިޔަ ކަމަށް އުއްމީދުކުރަން. ބާއްޖަވެރި ދުވަހަކަށް އެދެން. ވައްސަލާމް ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތުހު. ބަލަން މާހޭ އެ ރީތި މަންޒަރު، އުފާވެޔޭ ފެނިލުމުން އެ ރީތި މަންޒަރު.